Nixhtej unin, hanik' heyehi, ya' mi ta kaw k'ul nhe. Xjala' pax hune' ni'an ik'ti' tinanh, yet no' ixnam chiyoh xpaji. Tolob' x'apni stz'ayikalil b'ay x'ok pajnoj no' ixnam chiyoh, hak tu' xu yoktoj no' yul sq'u', masanto tik'a x'eltij no' tz'ul chiyoh. Ab' k'uxan x'ek' tzelna no' me' sti' yatut no', xalni no': Chach tik'a toj ilo' q'inh winhan? Machoj, lanhan hinpajni nixhtej hinhosan, xhi ab' no'. Xsajchikoj no' yinh no' hos, hak tu' xu yok no' sb'isnoj no'. Hune', kab'eb', oxeb', kanheb', howeb', wajeb'. Wajk'itan nixhtej hinhosan. Hunep tu', haxa pax no' ixnam txitam x'ek' sk'atanh no'. Chach tik'a toj ilo' q'inh winhan? Machoj, lanhan hinpajni nixhtej hinhosan, xhi ab' pax no' ixnam chiyoh. Hune', kab'eb', oxeb', kanheb', howeb', wajeb'. Wajk'itan nixhtej hinhosan. Haxa pax no' ixnam wakax, xk'onhk'en spultahil yatut no'. Ch'awiktoj no': Chach tik'a toj matz'loj jinhan? xhi ab' pax no'. Machoj, lanhan hinpajni nixhtej hinhosan, xhi ab' pax no' ixnam chiyoh tet no' mi'e wakax. Nanan nhe xht'anhxi no' ixnam chiyoh yinh nixhtej shos, sq'anb'en no': B'aq'in taxka ch'elojtij nixhtej hintz'ul ti'an? xhi no'. Yet hune' sa'aq'alil xin, ab' kaw chab'e no' ixnam chiyoh ta ay tzet xhb'il yalanh no'. Tzet hun xwab'e ti'? xhi ab' no'. Hune', kab'eb', oxeb', kanheb', howeb', wajeb'. Ch'iyok, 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 ch'iyok. Swajk'onhal no' nixhtej tz'ul chiyoh x'eltij. Kaw xtzalakanoj no' ixnam chiyoh yinh nixhtej tz'ul. Tzimixu stit yul sk'ul no' xin. Q'inh tinanh. Xaxto no' mi'e kaplaxh, no' mi'e txitam, b'oj no' mi'e wakax. Wal no' ixnam chiyoh, ipanxa ye pax no' b'oj nixhtej yunin yu sto ilo' q'inh. Hune', kab'eb', oxeb', kanheb', howeb', wajeb'. Kaw xtzalakanoj no' ixnam chiyoh b'oj nixhtej yunin yinh q'inh. Tzan tik'a b'ay xhto no' ixnam chiyoh, tzujan no' tz'ul yinh no'. Telan sk'ul ch'anil, hun k'am yala', xwech mayeltij nixhtej hintz'ulan, xhi no'. Tzalalal x'ek'kanto hune' q'inh tu' yu no'. Kuyb'anile: ta xhjoche k'ul ch'eliko hunuj komunil, maka hunujxa tzet tet xhjiche yinh koq'inal, mach chu kotinhchankanoj, yilal ta niman kok'ul, walxam kami ay naj sya'tajil xhjil yinh. Kaw yuch'an tioxh, yamanonhwe hunekojxa.